Me don't want meet more by the mask, you're very bad, boy. Big boy, is I must criminal no man, big boy. Rest yourself. But what you telling, boy, is the more not for that no man, boy, focus. Like you stupid or what? I will answer for those, big boy. You will answer, guys, me eat more enough for that, boy. Prove it, Tally, big boy. Prove it, Tally. Put your money where your mouth deh. Dry tennis roll. Big boy, you must say something. I been eating dry tennis roll for 15 years. So me know you tell me, big boy. 15 years, big boy. Yeah, play, I can tell you. Sure? Big boy, like, we can soon go eat today. Play. We go prove it today, big boy. We go prove it today, big boy. Tell you less stupid. Sure? Yeah. This tennis roll is yours and this is yours. You inside the yard now. Let me see who go eat out them pack of tennis roll first. I do that, man. Well, when it, we see when anything done. I do that, big boy. I do that, man. All right, let we not see no man. Don't talk it, don't talk it. Yeah, don't talk, yeah, don't talk, don't talk. You done already? Big boy, let me see it. And this is a million. What did you get? What did you get? What did you get? Oh yeah. Buy a drink. Water, water. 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 Thank you for watching this video. Please like, leave a comment, share, and if you are new to the channel or you haven't subscribed yet, please subscribe now. Thank you.